Sama saya bilang. Acan gi. Hitu sahia bota, hota mamican. Ada cuci lagi. Mantan siapa ko? Terus aku di. Ya sita. Go, cau, ne. Hei, go. Lah ya, cuma. Bawa kali ngaruh pertama mulu. Tiba, tiba, tiba. Dah hati. Harus nanti itu. Mata, sia. Apa hal nih? Ai, dana. Bong, lu telur, Bong. Handuk. Hanang di manuk kai. Manuk hitu. Ente kesan. Betul apa nih? Ini maksudnya.